ຕາມມາເລື່ອງຜົນກະທົບນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍເລີຍເວົ້າເລີຍວ່າ ອັນນີ້ກໍເລື່ອງຜົນກະທົບເລື່ອງສິ່ງແວດລ້ອມ ຄືຢູ່ແຂວງຄຳມ່ວນຂອງເຮົານີ້ນະ ນ້ຳປະແທນ ບໍ່ແນງໂພນຕິ້ວເນາະ ແຕ່ກ່ອນກໍມີແຕ່ນ້ຳຂຸ່ນຊື່ໆ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ແຮງໜັກໜາໄປເຕັກເນາະ ເວລາຝົນຕົກມານີ້ ນ້ຳໄປຊຸເອົາບ່ອນອ່າງບຳບັດນັ້ນ ນ້ຳໄຫຼໄປຖົມຮອດເນື້ອທີ່ນາຂອງປະຊາຊົນຫຍັງຕ່າງໆເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ລົງຕິດຕາມກັບຄະນະຂອງ ສສຊ ມື້ກ່ອນກໍໄດ້ໄປເຫັນຕົວຈິງເນາະ ອັນນີ້ກໍເຫັນວ່າມັນໄປຖົມຮອດຫ້ວຍຮອດຮ່ອງແລ້ວ ບໍ່ພຽງແຕ່ວ່າກະທົບໃຫ້ນ້ຳປະແທນນັ້ນແດງຊື່ໆໃດ໋ ປັດຈຸບັນນີ້. ອັນນີ້ຢາກໃຫ້ເບື້ອງລັດຖະບານແກ້ໄຂຢ່າງຈິງຈັງ. ພວກເຮົາກໍດີໃຈແຫຼະເນາະ ໄດ້ຍິນວ່າຮອດ 2025 ຊິໃຫ້ນ້ຳປະແທນໃສ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໃສແລ້ວນີ້ ມັນເປັນກ້ອນແລ້ວ. ຂ້າພະເຈົ້າ ບຸນມີ ພິມມະສອນ ສສຊ ທີ 2 ແຂວງຄຳມ່ວນ ຂໍແລກປ່ຽນບາງຄຳຄິດຄຳເຫັນຕໍ່ກັບບົດລາຍງານຂອງລັດຖະບານ. ກ່ອນອື່ນ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມເປັນເອກະພາບເນາະ ຕໍ່ບົດລາຍງານ ແລະ ກະເຫັນດີເອກະພາບຕໍ່ຄຳຄິດຄຳເຫັນຂອງບັນດາທ່ານ ສສຊ ທີ່ໄດ້ປະກອບໄປໃນມື້ເຊົ້ານີ້. ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າຢາກແລກປ່ຽນນີ້ມີບາງຈຸດເນາະ ກໍອາດຈະເປັນຂໍ້ຄົງຄ້າງ ຫຼືວ່າເປັນຄຳຖາມກໍແມ່ນເນາະ ບາງອັນ ທີ່ມັນເຫັນວ່າການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໃນໄລຍະຜ່ານມາ ເຮົາເວົ້າຫຼາຍເທື່ອ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນປະຕິບັດໄດ້ ກໍຍັງຊິສືບຕໍ່ເວົ້າຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ບັນຫາທີ 1 ນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກແລກປ່ຽນເລື່ອງບັນຫາການແບ່ງຂັ້ນຄຸ້ມຄອງເນາະ ເວົ້າກັນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ແຕ່ວ່າຮອດປັດຈຸບັນນີ້ຈົນຊິໝົດສະໄໝແລ້ວເນາະ ເວົ້າເລື່ອງຕາມທິດສາມສ້າງນີ້ມັນບໍ່ໄປເນາະ ບາງຂະແໜງການ ບໍ່ແມ່ນບາງ ຍັງຫຼາຍຂະແໜງການ ເນາະ. ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າຢາກຂໍຍົກບາງຂະແໜງການເນາະ ທີ່ວ່າມັນບໍ່ຈຳເປັນທີ່ວ່າໃຫ້ຂຶ້ນມາຮອດກະຊວງພີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຕາມຫາງສຽງຂອງຜູ້ປະກອບການ ໂດຍສະເພາະກ່ຽວກັບເລື່ອງຕຣັງສິດລົດຂົນສົ່ງນີ້ນະ ບາງຄົນກໍມີສອງສາມຄັນ ແທນທີ່ຊິມອບໃຫ້ພະແນກ ຍທຂ ແຂວງເຮັດກໍໄດ້ ຕ້ອງໄດ້ຂຶ້ນມາກະຊວງພີ້ເບິດ ບໍ່ຈັກເສຍຄ່າປີ້ຍົນ ບໍ່ຈັກເສຍຄ່າລົດ ຄ່ານ້ຳມັນ ຄ່າມາເອງ ຄັນຊັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າ ເຂົາກໍຈົ່ມຫຼາຍເນາະ ບັນດາຜູ້ປະກອບການ ຄັນວ່າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໃຫ້ທາງລັດຖະບານນີ້ເບິ່ງຄືນຊະເນາະ ຄັນເວົ້າ ເຮົາໃຫ້ເຮັດຕາມທິດສາມສ້າງ ແລະກໍນອກຈາກຫັ້ນ ຍັງກໍມີຫຼາຍອັນເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຍົກບາງອັນຊື່ໆເນາະ. ອັນນີ້ຈຸດທີ 1 ຢາກຂໍແລກປ່ຽນທີ່ວ່າເຫັນວ່າຍັງຄົງຄ້າງ ພວກເຮົາຍັງປະຕິບັດບໍ່ໄດ້. ບັນຫາທີ 2 ນີ້ ກໍອາດຊິແມ່ນຄົງຄ້າງຄືກັນນີ້ແຫຼະ ກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນໃດ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຈື່ເນາະ ພວກເຮົາໄດ້ຮັບຮອງເອົາຍຸດທະສາດເລື່ອງພະລັງງານບໍ່ແຮ່ເນາະ ກໍເວົ້າວ່າ ດຽວນີ້ສອງອັນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຕິດຕາມ ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າຮອດ 2030 ນີ້ກໍຊິ ຫຼືວ່າໃນໄລຍະ 2025 ຊິໄດ້ມີການສຳຫຼວດ ເບື້ອງລັດເຮົາຈະໄດ້ລົງທຶນສຳຫຼວດບັນດາບໍ່ແຮ່ຕ່າງໆ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນແຫຼະຈັ່ງໃຫ້ບໍລິສັດນີ້ມາປະມູນ ແລ້ວຈັ່ງໄປລົງທຶນ ລັດເຮົາຈັ່ງບໍ່ເສຍປຽບ. ແຕ່ຜ່ານການຕິດຕາມຕົວຈິງນີ້ ມັນຍັງບໍ່ທັນແມ່ນແນວນັ້ນນະ ຍັງມີບໍລິສັດຍັງໄປແລ່ນຄືເກົ່າ ສຳຫຼວດມາແລ້ວກໍມາຂໍອະນຸຍາດໄປເຮັດຄືເກົ່າເນາະ. ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າຢາກໃຫ້ເບິ່ງຄືນເລື່ອງຍຸດທະສາດເຮົານີ້ນະເນາະ ເຮົາເວົ້າກັນນີ້ເດ້. ບັດນີ້ຕິດພັນກັບຕົວນີ້ນະ ມັນກະຕາມມາເລື່ອງຜົນກະທົບນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍເລີຍເວົ້າເລີຍວ່າ ອັນນີ້ກະເລື່ອງຜົນກະທົບເລື່ອງສິ່ງແວດລ້ອມ ຄືຢູ່ແຂວງຄຳມ່ວນຂອງເຮົານີ້ນະ ນ້ຳປະແທນ ບໍ່ແນງໂພນຕິ້ວເນາະ ແຕ່ກ່ອນກໍມີແຕ່ນ້ຳຂຸ່ນຊື່ໆ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ແຮງໜັກໜາໄປເຕັກ ເນາະ ເວລາຝົນຕົກມານີ້ ນ້ຳໄປຊຸເອົາບ່ອນອ່າງບຳບັດນັ້ນ ນ້ຳໄຫຼໄປຖົມຮອດເນື້ອທີ່ນາຂອງປະຊາຊົນຫຍັງຕ່າງໆເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ລົງຕິດຕາມກັບຄະນະຂອງ ສສຊ ມື້ກ່ອນກໍໄດ້ໄປເຫັນຕົວຈິງເນາະ ອັນນີ້ກໍເຫັນວ່າມັນໄປຖົມຮອດຫ້ວຍຮອດຮ່ອງແລ້ວ ບໍ່ພຽງແຕ່ວ່າກະທົບໃຫ້ນ້ຳປະແທນນັ້ນແດງຊື່ໆໃດ໋ ປັດຈຸບັນນີ້. ອັນນີ້ຢາກໃຫ້ເບື້ອງລັດຖະບານແກ້ໄຂຢ່າງຈິງຈັງ. ພວກເຮົາກໍດີໃຈແຫຼະເນາະ ໄດ້ຍິນວ່າຮອດ 2025 ຊິໃຫ້ນ້ຳປະແທນໃສ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໃສແລ້ວນີ້ ມັນເປັນກ້ອນແລ້ວເນາະ. ຢາກໃຫ້ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງນີ້ເບິ່ງຄືນຕື່ມເນາະ ວ່າເຮັດແນວໃດກະເພື່ອການເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນນັ້ນແຫຼະ. ເຮັດແນວໃດ ຄັນວ່າເຮົາຊິປະແນວນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າກະຄວນວ່າໃຫ້ບໍລິສັດໃຫຍ່ທີ່ມີທຶນບໍ່ ລົງທຶນບາດດຽວ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າ ອັນນີ້ມັນບໍລິສັດມາຍິກມາຍ່ອຍ ມັນຫຼາຍໂພດນະ ມັນຄຸ້ມຄອງກັນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ສູນກາງກໍອະນຸຍາດ ແຂວງກໍອະນຸຍາດ ສຸດທ້າຍມາຖິ້ມເຈົ້າຖິ້ມຂ້ອຍ ວ່າຜູ້ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບແມ່ນປະຊາຊົນເນາະ. ອັນນີ້ຈາກຝາກເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນຕົວຈິງທີ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ລົງຕິດຕາມກວດກາ ແລະ ເຫັນສະພາບຄວາມເປັນຈິງຄືໃນນັ້ນ ຢາກຂໍແລກປ່ຽນຕໍ່ຄະນະລັດຖະບານ. ແລະ ບັນຫາທີສາມນີ້ ຕໍ່ກັບການແກ້ໄຂ ບັນຫາທີສີ່ເນາະ ອັນກ່ຽວບັນຫາການສຶກສານີ້ກໍຄືກັນເນາະ ພວກເຮົາກໍເວົ້າກັນຫຼາຍ ເລື່ອງອັນນະ ປະລະການຮຽນການສອນຕ່າງໆນີ້ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍຍັງໜັກໜ່ວງຢູ່ເນາະ ມັນຊິກ້າວໄປສູ່ການຊິກືກໜັງສືຄືນແລ້ວນີ້ ເຮົາເບິ່ງ ຄັນວ່າພວກເຮົາຫາກບໍ່ເອົາໃຈໃສ່ແທ້ໆເນາະ ເລື່ອງໂດຍສະເພາະບັນຫາຄູສອນນີ້ກໍສອນຫ້ອງຄວບນີ້ແຫຼະ ມັນກະທົບເນາະ ຕາມການລົງຕິດຕາມກວດກາຕົວຈິງ ອຳນວຍການໂຮງຮຽນບາງບ່ອນເຂົາກໍສະເໜີວ່າ ອັນສາເຫດຂອງມັນຜົນກະທົບເລື່ອງຄູສອນຫ້ອງຄວບນີ້ກໍມີຜົນກະທົບໜຶ່ງເຮັດໃຫ້ນັກຮຽນນັ້ນ ອັນຂີ້ຄ້ານບໍ່ມາໂຮງຮຽນ ພັກຫຼາຍໂພດ. ເອົາຕົວຢ່າງຄືລາວສອນຄວບສາມຫ້ອງ ປ.1 ປ.2 ປ.3 ລາວມາຝຶກອົບຮົມສາວຽກ ປ.1 3 ເດືອນ ຂາດແທ້ເດ້ ໝົດສາມຫ້ອງ ພັດວ່າໃຫ້ຕໍ່ອີກ ປ.2 ອີກ 2 ເດືອນ ຂາດເບິດສາມອີກ ຕໍ່ອີກ ປ.3 ອີກ 2 ເດືອນ ຜູ້ນີ້ເກືອບໝົດປີ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ມັນຂີ້ຄ້ານ ບັດນີ້ກັບເມືອຊອກຫານັກຮຽນ ບໍ່ເຮັດແນວໃດ ບັດນີ້ໃນຄູ ອັນນີ້ແຫຼະກໍແມ່ນສາເຫດໜຶ່ງ ເຂົາເຈົ້າຍົກເນາະ ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າລົງຕິດຕາມຕົວຈິງ ຢູ່ຕາມ ບັນດາເມືອງຕ່າງໆ ເຂົາກໍສະເໜີແນວນັ້ນນະ ຄັນວ່າເປັນໄປໄດ້ນີ້ກໍ ບັດນີ້ມັນກໍມີສ່ວນຄືກັນ ກໍຊິວ່າບໍ່ໃຫ້ຄວບ ເພາະວ່ານັກຮຽນມັນສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດຄົນ 10 ຄົນນີ້ນະ ມັນກໍຄາກັນອີກໂຕນີ້ເນາະ ບັນຫາຂອງມັນນີ້ ມັນຊິເຮັດແນວໃດໂຕນີ້ ເຮົາຊິຈັດສັນກໍໄດ້ ບາງຫ້ອງກໍຊິມີແຕ່ 10 ຄົນ ຊິໄປໃນຄູຜູ້ໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ອີກ ເຂົາກໍມີເຫດຜົນຂອງທາງໃນຄູກໍດີ ບາງ ອັນນະ ຈຳເປັນກໍຕ້ອງເອົາມາລວມກັນ ສົມມຸດວ່າ 30-40 ຄົນຕໍ່ຄູຜູ້ໜຶ່ງ ສົມມຸດວ່າຫັ້ນນະ ອັນນີ້ມັນກໍມີຫຼາຍປັດໄຈເນາະ ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າແຕ່ຊິຍ້ອນວ່າ ລາວເປັນຄູສອນຫ້ອງຄວບຊື່ໆຫັ້ນນະ ອັນນີ້ມັນສາເຫດຂອງມັນເນາະ ພວກເຮົາກໍຢາກຍົກໃຫ້ເຫັນນຳກັນນີ້ ຜ່ານການລົງຕິດຕາມກວດກາຕົວຈິງຢູ່ຮາກຖານຂອງພວກເຮົານີ້ ແລ້ວກໍບັນຫາທີຫ້ານີ້ ເວົ້າເລື່ອງແຮງງານ ເນາະ ມື້ສຳມະນາກີ້ນີ້ກໍໄດ້ເວົ້າແລ້ວ ທາງທ່ານລັດຖະມົນຕີແຮງງານເພິ່ນກໍລາຍງານແລ້ວ ກໍວ່າພວກເຮົານີ້ຍັງຂາດແຄນຫຼາຍເລື່ອງແຮງງານນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຜ່ານການລົງຕິດຕາມຕົວຈິງຢູ່ບັນດາເມືອງທີ່ມີເປົ້າໝາຍທີ່ໄປອອກແຮງງານຢູ່ປະເທດເພື່ອນບ້ານຫຼາຍຫັ້ນ ເຂົາກໍເວົ້າວ່າ ສາເຫດອັນໜຶ່ງນີ້ກໍແມ່ນຍ້ອນ ພວກເຮົານີ້ແຫຼະ ໃນເຫດການສຶກສາອົບຮົມນີ້ ບໍ່ເລິກບໍ່ເຊິ່ງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໃຈເນາະ ບາງເທື່ອນີ້ເຮົາລະເຫັນແຕ່ຜົນປະໂຫຍດວ່າເງິນຂອງປະເທດເພື່ອນບ້ານເຮົານີ້ ຄ່າມັນສູງກວ່າເງິນກີບ ສົມມຸດວ່າໄປອອກແຮງງານຢູ່ພຸ້ນ ກະອີ່ສັງງານໃຫຍ່ໆ ກໍມີແຕ່ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານ ແມ່ບ້ານ ສ່ວນຫຼາຍກໍດີ ບໍ່ໄດ້ເປັນວິຊາຊີບອີ່ສັງ ເນາະ ບັດນີ້ໄປ ຄັນແມ່ນໄປຖືກຕ້ອງກໍໃຄແດ່ ບັດນີ້ໄປໃນລັກສະນະທ່ອງທ່ຽວນີ້ ເຂົາເຈົ້າຍົກຂຶ້ນເນາະ ບັດນີ້ໝົດເດືອນນີ້ເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ກັບມາຕໍ່ວີຊາ ຫຼືມາແຈ້ງເຂົ້າ ແຈ້ງອອກຊະກ່ອນ ຈັ່ງໄດ້ກັບໄປອີກ ຄັນມາໄລ່ລຽງແລ້ວ ມາເທື່ອລະເທື່ອກໍໝົດໄດ້ 3-4 ພັນບາດ ເຂົາເລີຍວ່າ ຄັນວ່າເຮົາເຮັດການເມືອງດີນີ້ນະ ປຸກລະດົມໄດ້ນີ້ ຫຼືວ່າ ພາກລັດເຮົານີ້ຍົກຄ່າແຮງງານຂັ້ນຕ່ຳນີ້ຂຶ້ນຢ່າງໜ້ອຍກໍແມ່ນ 3 ລ້ານກີບ ຫຼືວ່າປັດຈຸບັນກໍມີນະ ບາງບໍລິສັດກໍ 3 ລ້ານ 4 ລ້ານ ຄັນໄລ່ລຽງໄປລຽງມານີ້ ບາງເທື່ອຖືກກ່ອນ ດີກວ່າເຮົາໄປອອກແຮງງານຢູ່ປະເທດເພື່ອນບ້ານນີ້ ສຳຄັນແມ່ນເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໃຈຫັ້ນນະເນາະ ໄລ່ໄປໄລ່ມານີ້ ເຮົາກໍຢູ່ບ້ານເຮົາເອງ ອັນໜຶ່ງກໍໄດ້ເຮັດວຽກບ້ານການເມືອງ ຊ່ວຍພໍ່ຊ່ວຍແມ່ ຊ່ວຍຄອບຊ່ວຍຄົວ ບໍ່ໄດ້ປະບ້ານປະເຮືອນໄປ ແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ ເຂົາເຫັນແຕ່ວ່າ ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເລີຍລະໄປເນາະ ອັນນີ້ກໍຄິດວ່າຢາກອັນນະ ອັນໜຶ່ງ ອັນສອງມາກໍຄິດວ່າເລື່ອງການຈັດຫາງານນີ້ກໍຄວນໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ນຳກັນເນາະ ຄິດວ່າອັນນີ້ພວກເຮົານີ້ ຕອນໄລຍະໂຄວິດກໍພາກັນເອົາສະຖິຕິຄັກແນ່ແລ້ວໄດ໋ ວ່າຜູ້ໃດຮຽນຈົບວິຊາໃດແນວໃດ ເອົາແລ້ວກໍບໍ່ເຮັດແນວໃດ ມິດໄປຊື່ໆ ສຸດທ້າຍເຂົາກັບໄປອີກຫັ້ນນະ ເຮົາຄິດວ່າຄວນຈັດຕຳແໜ່ງງານ ມັນກໍມີຫຼາຍຢູ່ ປັດຈຸບັນນີ້ບັນດາໂຄງການເອກະຊົນລົງທຶນນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອງການແຮງງານ ແຕ່ວ່າໄປຊອກຫາບໍ່ມີແລ້ວ ແຮງງານນີ້ ຢາກຈ້າງກໍຍາກເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍແມ່ນແຮງງານດິບ ແຮງງານທີ່ມີຝີມືນີ້ ຖືວ່າຫາຍາກແລ້ວສຳລັບບ້ານເຮົາ ເພາະສະນັ້ນ ຄິດວ່າເບື້ອງລັດຖະບານຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ເລື່ອງ ກໍຄືການສ້າງຂີດຄວາມສາມາດໃຫ້ແກ່ແຮງງານລາວເຮົານີ້ ຖືວ່າປະຕິບັດຕາມທິດອັນນະ ສ້າງເສດຖະກິດເອກະລາດເປັນເຈົ້າຕົນເອງນະ ເຮົາຕ້ອງເພິ່ງຕົນເອງ ກຸ້ມຕົນເອງ ສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງດ້ວຍຕົນເອງ ຕ້ອງໃຊ້ແຮງງານເຮົາ ອັນນີ້ຄືຫຼາຍທ່ານເວົ້ານະ ປັດຈຸບັນນີ້ມັນແຮງງານຕ່າງປະເທດເດ້ ໄດ້ເຂົ້າມາທົດແທນ ເນາະ ປະເທດເພື່ອນບ້ານແຖວໃກ້ໆນີ້ແຫຼະ ບາງບໍລິສັດເອົາເຂົ້າມາກໍມີເອກະສານ ບາງບໍລິສັດເອົາເຂົ້າມາກໍບໍ່ມີ ກໍເວົ້າກັນໄປກັນມາຢູ່ໃນຫຼາຍມະຫາ ກໍສ້າງຄວາມຫຍຸ້ງຍາກອີກ ຫຼັງຈາກພວກນັ້ນເຂົ້າມາເນາະ ອັນນັ້ນຈັ່ງຊັ້ນ ສຳລັບຄຳຄິດຄວາມເຫັນຂ້າພະເຈົ້າ ຂໍມີສ່ຳນີ້ ຂໍຂອບໃຈທ່ານປະທານ.